नाना, मारी बात सुनजे, आज थन पामणा देखवा आई रहा है, थारा आगे करवाने, है ने? तो वेंडापाती मत करजे, वसक वसक मत करजे, सा पानी दे तो तू मत पीजे, हाँ, बिस्कुट बिस्कुट मिलांगा मिच्चर ने, तो तोका तोका खाई मत जाजे, बैठो रहे चुपचाप, हाँ, ने ज्यादा वसक वसक मत करजे। कई बात कर रहा है? ओहो, कटे नी करूँ वसक वसक, चुपचाप बैठो रहूंगा मूं, हाँ, कई भी नहीं करूंगा। हाँ, ने थार दोस्त रे भी देखवा आया था तो नहीं गया भी, हाँ करी कोनी, ध्यान रखजे, हाँ, वसक वसक नहीं करनू, ने थार दोस्त दोस्तन कीजे मती कि आई रहा है, पूछे तो के, कई नी के, मने कई नी के, केणू कोनी कट। अरे कट नी कहूँ, घणो सियाणो मूं, मूं कहूँ थोड़ी। अबे एक काम कर, हाँ बढ़िया हाबू हाबू लगाड़े, शैम्पू वैम्पू लगाड़े, बढ़िया हापड़ा हापड़ू करीने वईजा तू। हाँ, तो पानी गया है, गया है अबे लेवा ने। हाँ, आई रहा है अभी। क्या नाश्ता पानी भी देनी पड़ेगा? वा क्या नाश्ता पानी भी लानी पड़ेगा? सब व्यवस्था कर तू है, सब कर देगा। मैं तो आती वगत सब लाइन मेल दीदा है, नाश्ता पानी सब, मिच्चर ने बिस्कुट ने मिठाई ने सब ले आया। अच्छा अच्छा। हाँ, ने प्लेट आवेगा तो थने देगा, वो तू खाजे मती। हाँ, न्यूज का जाके नहीं, बस मूं फिर बाद में राख के मारे वाते, बाद में खाऊंगा मूं, हाँ। हाँ, ठीक है, अब तू जा फटाफट हापड़ा हापड़ू कर ले। फटाफट हापड़ा हापड़ू कर लूँ ने फिर आराम से तैयार होऊंगा। मजा आई गया, तो पामणा देखवा आई रे। सबसे पहला लेटरिन कर लूँ, लेटरिन आई री मने खतरनाक। ने फिर हापड़ा हापड़ू करूँगा, बढ़िया साबुन लगे रे। ये, मजा आई गयो। हाँ, भैया पेट साफ। ये कपड़ा कसा पेरूं, लाल पेरूं के हरा पेरूं के पैंट बुशर्ट पेरूं के शूटिंग करूंगा, कई करूंगा, मने हमज कई पड़ी रू यार, कई पेरूं मूं। चलो पहला हापड़ू सही, फिर बाद में पेरूंगा। आहा, नाचूंगा, कूदूंगा, मजा आई गयो। आहा हा। ओ पानी, अबे फोन चालू करूं, पानी का नी आई रू यार, के टंकी खत्म हुई, कई बात है? आजा राजा, चली जा, उतार भाई रे, पानी यो टपकू का नी आई रू यार, मन लागे टंकी खाली वईगी यार। का मम्मी, टंकी में पानी नहीं आई रू, देखो नी, टंकी खाली नी वईगी। कई नल नहीं चाल रही, काम चालो नल। कटे एक बूंद पानी नहीं आई रू, कई बात है? अल हापड़े कोनी। काई ते हापड़ा, लेटरिन करियो मैं, बस यो करवान चालू करियो मैं, नल तो आए कोनी, टपको नी पड़ियो, कई बात है, कई फंसी ग्यो, कई बात है? अच्छा काल रे टंकी खाली पड़ी, भूली गी मने केवणी कोनी, नल तो आए कोनी, अबे टंकी भरनी पड़ेगा, नहीं तो फोड़ा पड़ जाएगा आपणा। तो मूं काई ती हापड़ू अबे, पामणा आई रा ने, कई के बाल्टी आल्टी लाओ, वणी में हापड़ूंगा। ए नाना, अणी में भरी पानी, तू तो हापड़ ले फटाफट, पामणा आवा रा। हाँ, क्यां ती लाऊंगा भरी ने, क्या करूँ, हापड़ ले, आखी भरी है तो। कसी आ बाल्टी? का या तो लेटरिन की बाल्टी है। हाँ यार, भरी थे आखी, बढ़िया, साफ जग पानी इतना क्या आयु? ये तो रमत मत कर ने, फटाफट हापड़ ले, पामणा आई जाएगा, तो असो वासी रह जाएगा, ने तो इधर रुकेगा थोड़ी, तो हापड़ेगा ने, करेगा ने, आवेगा, तो इधर बात रुकेगा की? फटाफट हापड़ ले, पानी पड़ियो बाल्टी, टंकी के बाद में भर लांगा। कई करूँ, नल रे भरोसे रहूंगा तो वासी रह जाऊंगा। हापड़ लू, कोई नी देखी रू, कई फर्क पड़ेगा, पानी तो बढ़िया है के, टंकी रो पानी है तो, ये तो भरी ने मेल रहा है कि तू कहे, हापड़ हापड़ कोई नी देख रू तो। का रे तू अति देर हापड़े कोनी, पामणा गाम गोयरे आई गया, फोन आयो मार, मार के ने सब सामान लई आयो, जल्दी जल्दी हापड़ फटाफट। कई बात कर रहा, गाम गोयरे आई गया पामणा? हाँ, रमत मत कर, फटाफट हापड़ ले, लिखार तू तैयार वईजा। अतरा वेगी काई था, ये बस आई कोनी अतरी वेगी। ये बस थी नहीं आई रहा, वी तो मोटरसाइकिल है वणा कन, तो मोटरसाइकिल आई रहा, तीन जणा है। फटाफट वईजा, तैयार वईजा तू फटाफट। सा पानी देनी पड़ेगा, पानी पाना पड़ेगा, फटाफट वे, तो थारे इंतजार नहीं हुए, फटाफट वे तू। फटाफट हापड़ा में फायदो है, गोता खावा में फायदो कोनी। आहा, ठंडे ठंडे पानी से नहाना चाहिए। हापड़ लो फटाफट, पामणा आई गया। ये हापड़ी लो, वही काम हापड़ो तो। चलो, तैयार हो गया, मजा आया।